Sa qai vulica dua na skit. Skit balavu. Wase dua na kilo. Ka vavanua, dua na ka valotu. Kick off vaqo, ka valotu, qai second half, qai on mai na ka vavanua. Qai vulica o koya na italanoa ko na Volatabu, o koya na italanoa ni Samaria. O koya na Good Samaritan, kena vavalagi Good Samaritan. Toso. Au refresh-taka o koya na ulutaga. Au sa kila ke sa kena ulutaga vaqo e daki. Rewai, rewaqa. Ni talanoa via koya tu ga. Baleta au kila tiko o yau ni na toso qo, ni na wiliki tu mai, a lelevu kila i rewai, kila i rewaqa. Ni tukuni vaqo ka ko na vanua koya e caka kina na ka qo ka mai Jutia. Siberi dua vei keda qo na karatara tu e a lako mai kina. Rewai, rewaqa. Io, ko na dua na qo ko me galu, me mai na kana, me mai, me iko galu. Gone ga wiliwili, tum dua qai action-taka ko na ka wili ko tiko koya. Vaqarai ke o yau vica na gone koya gone ka kila sara ga. Koya roni era na ko na job ya. Au a check-taka vaqo, dua ga koya gone vei au. Dabe. Au teke dua kilo, dua kilo. A, ko dua vei kitu me daki dabe. Dabe, ko dua ni drama. Kaurau, io. E da dru na nomu tiko wa Viti Levu. Tiko Viti Levu, Rakiraki, Ba, Lautoka, Nadi. Wa vadua. Kaurau, io, mai. Kau sigi madua. Kau sigi madua. Try no robe tu tu. Dona mava ni tou practice. One week. Ni tou practice tu na one week, mo na tou practice tu na. Kati, kati la, raiva. Qo me kakua ni vaka ni era dau drama na Sunday school, Vailotu. Ko me saku va, me faga ni vavereverea. Qo me just like in the movie. E vaka maka tu ni rau. Ia. Serious. Ko ka raica, ko wala ga na part ko sigi vola ina iVolatabu, ko ya keitou na cakava. Me cava ya? Koya na nona defend-taki koya, koya na tamata koya buturaki. Ni volai ga vaqo ka na Volatabu ni ra a qai buturaki koya na daubutako, era a qai butakoci koya, era qai wasea na nona. Kila? Volai tiko na Volatabu. Io koya na nona part ni defend-taki koya, koya ga qo na tou vulica na one week qo. Tou vulica. Raica, o yau meu sa kakua ni rau tukituki leke au tu ga meu noka, o yau meu tuki leke au tale ga. But natural one tamata ke buturaki koya na master. Vuka mada i liu koya na ligana vavica, dina ni qai noka. Dina ni qai noka, vuka mada i liu na ligana, oti gona qai noka. Tou vulica, kaurau. E na da, tou vulica, koya. Lau, bu. E na qo me kakua ni vaka e dua vei vua na gone, ko na gone ni drama, yaku surasura, qo just like in the movie. Vaka vaqo ko sa perfect ka sa ga, va, eu mada ga va, okay, ta. Keitou crack-taka ina taunolo. Ko na tou start na taunolo me levu. O na taunolo gona, ko sa calici kama va sara ga. Ni vei rau, kama, calici. Calici. Ko na nona buturaki au, e? Rau dabe, kudaki, dabe, kudaki, dabe o rau, dabe o yau, dabe o rau, o yau. Oi, dabe o karate. Rau, me vei au. E, kudilaki au. Au noka, kea sa qai wasea na ilavo, kea sa qai lako mai dua na tironesi, lako mai dua na vakatawa, lako muri sara mai dua na talatala. Ka ga cari tu na Volatabu, e, na livai vaya. Lako ga mai lako sara, qai muri sara, qai lako mai dua na kai Idia, qai pick-taki koya. Qai kau i valenibula. Me vaya na noda tou drama. Drama oqo me lai tini tiko niu sa kau i valenibula vaya. Oro dou se kam kai. Vakuvui na tou na obi levu ka kama la kati va. Next stop, Rakiraki. Vaqo na valelalo ya mai Rakiraki. Karua, Ba. Ba, dua na tamani valelalo vei tamera koya bukitako matabara. Rewai rewaqa sa kacivaki mai, rewai rewaqa. Kacivaki ga mai vaqoka. A liu sara ga mai vana stage ko na gone koya wiliwili. Koya wiliwili. Vati dua ni dabe vaqo. Ena maliwa ni gaunisala mai Raiwai vata kei Raiwaqa. A lako duru mai dua na duru. Basuka mai o yau na kona ni stage. Au kaya vei rau, au nanuma tiko mo drau butakoca na ilavo. Na ilavo na tawana, au tawana tiko na taga o yau $40. Ni drau sa wilika drau rei vei ira na sarasara. No, no, no. E a galu tiko, e galu. Drama qo tabu kina na vosa, iko vosa wili vakavalavala ca. Ni mai me, ni mai me. Tabu na vosa. Mai na sedro sa qai dara, sa qai lako mai na kena vo, erau sa qai mai sa kau vale bula. Dara tu e dua na tarausese li. Na ilavo tawani tu na noqu tarausese li. Au sega ni tukuna ga vei rau na vuna au tawana tu kina. Io, au tawana tu na noqu tarausese li. Vani qo kai loma kona ni stage me sana kadua. Lade ni kina ro lade koya mani deo. Nona qai lade mai au kau kina, au tabu na rorogo kina. Nona qai lade mai sa vata mai qo koya. Dua na wa sa vestu me ulu na savu ke sa kadua qo. Au na vakai Amitabh Bachchan. Au tara na bula ni tadibu. Sa makavuti ni Rakiraki, e. Tarai, vakasatarai me na buli tari. Io, io, sa tukuna sara ga vei rau ni tabu na vosa. Au sa raica ga vaqo, au kila, au leqa sara ga qo, na leqa levu qo. Ka ga sa caka, io, mo drotaki rau, mo tavu. Noqu tavu kei ni gona, ko na vanua ga au duru mai ni, tu mai kina o kena karua. Vukataka mai o koya e dua, ko sa lau. Ka ga na ilavo, e? Keitou practice tu dua na macawa. Bou! Di tautau e oti ki noqu bed. Ra. Gusena gusuna, vakadua gusena gusuna, busu. Keitou qai samulaka kea. Lako, dabe o rau, dabe o yau. Kaila o ira na sarasara. Tou la drau vacava qo ka ra sarasara, qo ka na Neiba. Mun taka na tikiti o masta bari vilala. O, sa jam pack sara ga na ka lala Neiba. Dabe o rau, dabe o rau, dabe o rau. Ko sa mata ca sara ga na mata ni neke o koya. Oti sa qai lako mai o taciqu, dabe. Vesuki au. Me qai lai au lai noka tiko niu vesu. A qai lako mai o kena karua. Pilo, pilo, pilo. Ka dina, dina mai. Sa na mo ko sa jab, jab, ta ke ko. Ko le na no ni dem. Ayo. Ama ka ayo. Jab, jab. Kau dredre, au sa qai vakasamataka, o yau ga ka me kua na dredre. Tabu. Sika rau na nodrau vakadotia, rau ga kea dodoma ni da, rau sa bene rau. Rau vaka ga nodrau jo, rau vaka ga rau. Au sa mai dredre, sa qai vakasamataka, o yau ga au kaya me kua ni dua e dredre, se kua ni dua e vosa. Oti ga gona au lutu i ra. Au lutu. Lutu i ra ya va tobo i lutu, va tu. O rau. Sa qai wavoki tu vaqo, rau wavoki. Dua gona balavu na rau va tere, tere tale. Rau wavoki tu na stage. Stage mai Ba. Sa qai lako mai o dabe. Mai o dabe vei au. Me tale stage au. Rombo. Talaci tiko na butu ni tarausese. Eu dau. Talaci tiko na butu ni tarausese. Eu roti ni li, e. Roti, roti tale. Tale tako ya. Sundoli la. Ka ga me caka qo me vukici au. Goka ke tale sese o kavira u. Ka ke tu tu taka tu tu rei songu tu ga vei ira na audience. Vei ira na sarasara. Ka kuni vana ta kuira. E, me lo rei tu na ta ke ta taka. Ka ga me rau cakava me rau vukici au. Ko na nodrau, nona vukici au, tabi gugo. Ni laba seu mai ko na iboi ni ka, ko na iboi ni ka. Ko na ka viro ni tabu na vosa. Ko na vukici au ga vaqo, ni vuka mai ko na iboi ni ka, ko na. Rau e dua tu na poster ni Idia. Dua nona Rishi Kapoor, dua nona Hema Malini. Rau taura tu na iri. Oka, ei, tali barau baka barau baka. Rau sigi vevaki la, rau taga mai. Deni nuqa ga. Akira talo ya. Akira talo ya. That's right.